ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕ17، ܕܓܘܗ ܒܬ ܕܪܫܚ ܥܠ ܚܠܦܫܡܐ، ܕܝܠܗ ܨܚܚܐ ܕ5 ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܓܪܡܛܝܩܝ ܕܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܝܢ ضمير ܝܢ pronoun، ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܕܟܐ ܫܩܠ ܫܘܦܐ ܕܫܡܐ ܘܟܐ ܡܕܥ ܘܪܡܙ ܥܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܐܪܒܥܐ ܦܨܠ̈ܐ ܕܚܠܦܫܡܐ ܓܘ ܠܫܢܢ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ. ܩܕܡܝܐ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܡܚܘܝܢܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܕܫܘܐܠܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܕܩܢܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܩܢܝܬܐ. ܐܢܝ ܚܠܦܫܡܐ ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ ܝܢܐ، ܟܐ ܗܘܝ ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ. ܝܢ ܟܐ ܐܬܝ ܕܒܝܫܐ ܒܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܟ ܫܡܐ، ܝܢ ܣܘܥܪܢܐ، ܝܢ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܝܢ ܙܐ ܟܐ ܐܬܝ ܦܪ̈ܝܫܐ ܩܐ ܓܢܗ، ܐܝܟ ܕܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܩܕܡܐ. ܒܣ ܐܙܠܚ ܠܦܣܘܩܐ ܩܕܡܝܐ، ܠܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܗܘ group ܝܢ ܟܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܕܐܢܝ ܚܠܦܫܡܐ، ܕܝܠܗ ضمير شخصي، personal pronoun. ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܟܐ ܪܡܙ ܥܠ ܦܪܨܘܦܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܫܩܠ ܫܘܦܐ ܕܫܡܐ ܕܦܪܨܘܦܐ، ܘܒܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܟܐ ܗܘܐ ܦܪܝܫܐ ܘܕܒܝܫܐ. ممكن ܐܬܐ ܦܪܝܫܐ ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܠܥܠ ܕܐܡܪܢ، ܝܢ ܙܐ ܗܘܐ ܕܒܝܫܐ ܒܚܕ ܫܡܐ، ܝܢ ܠܐ ܫܡܐ ܐܝܢܐ ܒܣܘܥܪܢܐ، ܡܨܥܝܘܬܐ ܕܚܕ ܠܡܕ، ܐܝܟ ܕܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܩܕܡܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܬܡܢܝܐ ܕܐܢܝ ܝܢܐ، ܬܡܢܝܐ ܝܢܐ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܐܢܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܐܢܐ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܟܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܕܒܥܪܒܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ أنا، ܘܒܐܢܓܠܣ I. ܐܢܬ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܐܚܟܝ. أنت ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، you ܠܫܢܐ ܕ... ܐܢܬܝ ܥܡ ܝܘܕ ܕܠܐ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒܬܐ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܐ، ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܠܢܩܒܐ. أنت ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، you ܗܪ ܡܢܕܪܫ ܒܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ. ܗܘ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ، ܕܟܪܢܝܐ. ܒܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܝܠܗ هو، ܒܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ ܝܠܗ he. ܗܝ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ هي، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ she. ܐܚܢܢ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ، ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ، ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ نحن، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ we. ܐܚܬܘܢ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. أنتم ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، ܩܐ ܐܘܪܙܐ، ܝܢ ܟܐ ܬܢܝ أنتن ܩܐ ܢܩܒܐ. ܬܡܐ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܟܐ ܦܪܫܝ ܐܘܦ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܠ ܢܩܒܐ ܘܐܘܪܙܐ. ܘܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ ܗܪ you ܝܠܗ. ܐܢܝ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܟܐ ܦܪܫܝ ܒܝܠܗ، هم ܩܐ ܐܘܪܙܐ، هن ܩܐ ܢܩܒܐ. They، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ. ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ ܟܐ ܕܒܫܝ ܒܣܘܥܪܢܐ، بفعل، ܒverb. ܝܢ ܚܕ ܪܫܐ ܟܐ ܕܒܫܝ ܒܝܗ، ܝܢ ܙܐ ܒܡܨܥܝܘܬܐ ܕܚܕܐ ܠܡܕ. ܝܢ ܙܐ ܒܚܕܐ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ، ܒܚܕ ܩܕܝܡܘܬ ܣܝܡܐ. ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ ܐܢܝ ܝܢܐ: ܝܘܕ ܚܒܨܐ، ܐܝ، ܝܘܕ ܚܒܨܬܐ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܗܪ ياء ܝܠܗ، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ me. ܘܐܬܘܬܐ ܕܡܩܕܡ ܡܢܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܠܨܝܐ ܡܢܕܝ ܫܘܪܐ. ܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܒܨܬܐ ܡܢ ܟܠ ܦܪܘܣ. ܡܢ ܠܒܘܬ، ܗܠܒܬ. ܣܒܒ ܐܝܢ ܚܕ ܚܒܨܐ، ܚܕ ܝܘܕ ܚܒܨܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܟ ܚܙܐ ܠܝ، ܡܢ ܚܙܐ، ܠܡܕ، ܕܒܫܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܝ، ܡܨܥܝܘܬܐ ܕܠܡܕ ܥܡ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ، فعل. ܚܙܐ ܠܝ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܝ. ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܐ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܝ ܗܘ. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܚܙܝܐ، ܒܕܐܗܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܚܠܦܫܡܐ ܥܒܘܕܐ. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܩܡ ܚܙܐ ܠܝ، ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ. ܚܠܦܫܡܐ ܕܒܪܡܙܐ ܠܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ ܘܢܩܒܬܢܝܐ، ܚܫܘܫܐ ܝܠܗ، ܚܬܝܬܐ ܝܠܗ ܚܫܘܫܬܐ، مفعول به، object. ܠܐܟܐ ܝܠܗ subject. ܚܙܐ ܠܝ، ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ، فاعل ܝܠܗ. ܚܠܦܫܡܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ؟ ܐܗܐ ܝܘܕ ܚܒܨܬܐ ܝܠܗ pronoun ܕܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ، me. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܟܦ ܪܟܝܟܬܐ، ܚ، ܚܦ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܠܐܟܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܬ ܟܐ، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܙ you. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܟܐ ܫܩܠܐ ܙܘܥܐ ܕܪܒܨܐ ܗܡܫܐ. ܪܒܨܐ. ܚܙܐ ܠܘܟ. ܠܡܕ ܪܒܨܐ ܫܩܠܐ ܝܠܗ. ܚܙܐ ܠܘܟ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ. ܩܡ ܚܙܢܘܟ. ܐܢܬ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܠܐܟܐ subject ܝܠܗ ܒܐܬܝܬܐ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܗܘ ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܐܢܬ، ܠܐܟܐ ܝܠܗ object. ܩܡ ܚܙܢܘܟ، ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܘܟ، ܠܐܟܐ ܝܠܗ object. ܟܦ ܪܟܝܟܬܐ ܝܘܕ ܒܬܪܗ. ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܐ. ܠܐܟܐ ܟܦ ܪܟܝܟܬܐ ܕܠܐ ܝܘܕ ܩܐ ܐܘܪܙܐ، ܟܦ ܪܟܝܟܬܐ ܒܝܘܕ، ܕܠܐ ܦܝܫܐ ܪܬܡܬܐ ܗܠܒܬ، ܒܣ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܚܕܐ ܐܬܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܫܠܝܬܐ. ܩܐ ܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܬ ܟܝ، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܙ ܗܪ you. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܟܐ ܫܩܠܐ ܗܡܫܐ ܙܩܦܐ. ܐܢ ܙܘܥܐ ܕܩܕܡ ܐܬܘܬܐ، ܩܕܡ ܕܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ، ܐܢ ܪܒܐ ܐܢ ܐܠܨܝܐ ܫܘܠܐ ܝܠܗ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܟܝ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܟܝ. ܐܘܪܙܐ ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟ، ܪܒܨܐ ܟܐ ܫܩܠܐ ܟܦ ܕܐܘܪܙܐ. ܕܢܩܒܐ ܙܩܦܐ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܟܝ. ܝܢ ܐܢܬ ܚܙܐ ܠܟܝ، ܠܐܟܐ subject ܝܠܗ، ܩܡ ܚܙܢܟܝ، ܠܐܟܐ object ܝܠܗ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܟܝ، ܠܐܟܐ object. ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܚܕ ܗܐ، ܐܚܟܝ ܗܐ، ܗܐ ܒܢܘܫܗ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܒܬ هو، له مثلا، عنده، رأيته، ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܙ him، I saw him. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܟܐ ܫܩܠܐ ܙܠܡܐ ܝܪܝܟܐ. ܐܗܐ مهم ܝܠܗ. ܐܡܝܢܐܝܬ ܗܡܫܐ. ܐܝܟ ܚܙܐ ܠܗ، ܗܘ ܚܙܐ ܠܗ، ܗܠܒܬ ܠܐܟܐ ܝܠܗ subject، ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܠ ܦܪܨܘܦܐ، subject، ܗܘ ܚܙܐ ܠܗ. ܩܡ ܚܙܢܗ، ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ object، ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܗ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܗܘ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ. ܘܒܠܐܟܐ subject. ܐܢܐ ܗܠܒܬ object ܘsubject، ܥܒܘܕܐ ܚܫܘܫܐ، ܒܬ ܐܬܚ ܓܘܗ ܓܘ ܚܕ ܚܕ ܨܚܚܐ ܕܓܢܗ ܬܡܐ ܒܬ ܦܫܩܚ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܐ ܥܠܘܗ ܛܦܐ. ܠܐܟܐ ܗܐ ܕܠܐ ܛܦܐ ܝܠܗ، ܠܐܟܐ ܗܐ ܥܠܘܗ ܛܦܐ ܩܐ ܢܩܒܐ. ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܚܕܢܝܐ ܢܩܒܐ. ܠܐܟܐ ܐܘܪܙܐ، ܠܐܟܐ ܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܬܐ، ܗܐ، ܗܐ، ܗܐ ܐܠܝܦ. ܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܝܙ her. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܩܕܡ ܕܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܝܥܢܝ، ܩܕܡ ܡܢܗ، ܟܐ ܫܩܠܐ ܙܩܦܐ. ܕܐܝܡܘܬܐ. ܕܐܝܡܘܬܐ، ܐܡܝܢܐܝܬ، ܗܡܫܐ، ܐܝܢܐ ܟܠ ܛܠܒܐ ܕܡܝܝܐ، ܝܥܢܝ synonym. ܐܝܟ ܚܙܐ ܠܗ، ܚܙܐ ܠܗ. ܗܐ ܥܠܘܗ ܛܦܐ، ܐܝ ܚܙܐ ܠܗ، ܠܐܟܐ subject ܝܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܕܒܝܫܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܢܩܒܐ. ܩܡ ܚܙܢ ܠܗ، ܠܐܟܐ object ܝܠܗ، ܐܗܐ ܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܕܬܠܬܐ، ܬܠܝܬܝܐ، ܚܕܢܝܐ، ܢܩܒܐ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ ܗܪ ܗܕܟ. ܢܘܢ، ܢܘܢ ܒܢܘܫܗ. ܢܘܢ ܫܠܝܬܐ. ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ، ܣܓܝܐܢܝܐ. ܠܐ ܚܕܢܝܐ، ܩܐ ܚܕܢܝܐ ܝܗܘܐ ܝܘܕ ܚܒܨܐ. ܩܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܢܘܢ. ܩܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܬ ܢܐ، ܠܫܢܐ ܕEnglish us. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܟܐ ܫܩܠܐ ܗܡܫܐ ܦܬܚܐ، ܦܬܚܐ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܢ، ܝܢ ܚܙܐ ܠܢ، ܠܐܟܐ، ܕܘܠܗ ܝܐ ܢܘܢ، ܩܕܡ ܡܢܗ ܦܬܚܐ، ܫܩܠܐ ܠܡܕ ܩܕܡ ܡܢܗ ܦܬܚܐ. ܠܐܟܐ ܗܠܒܬ ܝܠܗ subject، ܐܢܐ، ܐܚܢܢ ܚܙܐ ܠܢ، ܐܚܢܢ ܩܡ ܠܢ ܒܚܙܝܬܐ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܢ، ܐܘ ܚܙܐ ܠܗ ܩܬܢ. ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܝܠܗ object. ܩܡ ܡܢܗ ܦܬܚܐ. ܟܒܪ ܟܚܬܐ، ܟܒܪ ܟܚܬܐ ܪܘܚܐ ܢܘܢ، ܚܘܢ، ܚܘܢ. ܐܗܐ ܝܕܥܐ ܝܢ ܐܗܐ ܗܓܝܢܐ، syllable، ܚܘܢ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܪܝܢܐ ܣܓܝܐܢܝܐ. ܐܢ ܐܘܪܙܐ ܘܐܢ ܢܩܒܐ. ܐܘܦ ܐܘܪܙܐ ܐܘܦ ܢܩܒܐ. ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܬ ܟܐ ܦܪܫܝ ܒܝܠ ܐܘܪܙܐ ܢܩܒܐ، ܟܘܡ، ܟܘܢܐ. ܠܫܢܐ ܕEnglish you، ܩܬܪ. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ، ܝܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܟܐ ܫܩܠܐ ܗܡܫܐ ܪܘܚܐ. ܗܠܒܬ ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܒܥܝܚ ܪܒܐ ܐܝܟ ܓܢܗ ܡܚܠܝܬܐ، ܕܘܠܗ ܙܐ ܠܡܕ ܪܘܚܐ. ܗܡܫܐ ܟܐ ܫܩܠܐ ܪܘܚܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܟܐ ܬܢܝ ܐܢ ܗܘܝ ܗܘܐ ܦܪܨܘܦܐ ܠܐܟܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ، ܚܙܐ ܠܗ، ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܙܩܦܐ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܠܚܘܡܬܐ. ܪܒܐ ܒܘܫ ܠܚܘܡܬܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ، ܫܩܠ ܪܘܚܐ ܩܡ. ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ، ܛܒܥܢ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ ܐܝܐ ܦܪܨܘܦܐ ܝܠܗ ܚܠܦܫܡܐ، ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܘܟܐ ܕܥܒܘܕܐ subject، ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܘܟܐ ܕܚܫܘܫܐ object. مفعول به، فاعل، مفعول به. ܝܘܕ ܒܢܘܫܗ، ܠܐ ܚܒܨܐ، ܝܘܕ ܒܢܘܫܗ ܕܠܐ ܛܦܐ. ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܘܐܗܐ مهم ܝܠܗ، ܗܘܡ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܬ، ܗܘܢ ܢܩܒܐ، them ܠܫܢܐ ܕEnglish. ܘمهم ܝܠܗ ܐܗܐ، ܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܟܐ ܫܩܠܐ ܗܡܫܐ ܦܬܚܐ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܗܝ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܗܝ. ܩܡ ܚܙܢ ܠܗ. ܩܡ ܚܙܐ ܠܗܝ. ܚܙܐ ܠܗܝ. ܚܙܐ ܠܗܝ، ܐܢܝ ܚܙܐ ܠܗܝ، ܚܕ subject ܝܠܗ. ܩܡ ܚܙܢ ܠܗ، ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢ ܩܐ ܕܐܢܝ، ܐܢ object ܝܠܗ. ܐܘ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗܝ، ܐܘܦ ܚܕ object ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܙܐ ܩܡ ܡܢܗ ܦܬܚܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܐܕܫܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ ܕܒܝܫܐ. ܕܒܝܫܐ، ܠܐ ܦܪܝܫܐ. ܫܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܝܠܗ ܗܐ ܬܠܝܩܬܐ ܘܪܘܚܐ ܢܘܢ. ܗܐ ܬܠܝܩܬܐ ܘܪܘܚܐ ܢܘܢ ܫܠܝܬܐ. ܐܘܦ ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܕܒܝܫܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܦܠܚܐ ܩܐ ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ ܣܓܝܐܢܝܐ ܐܘܪܙܐ ܘܢܩܒܐ. ܗܪ ܐܘܢ ܗܘܡ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܬ، ܗܘܢ ܠܫܢܐ ܕ، ܗܘܡ ܘܗܘܢ ܩܐ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܬ، them ܠܫܢܐ ܕEnglish. ܘܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܟܐ ܗܘܝܐ ܗܡܫܐ ܫܠܝܬܐ ܡܢ ܟܠ ܦܪܘܣ، ܡܢ ܠܐ ܒܘܕ، ܗܠܒܬ ܠܙܡ ܗܘܝܐ ܫܠܝܬܐ. ܣܒܒ ܕܘܠܗ ܗܐ ܬܠܝܩܬܐ، ܘܐܗܐ ܕܘܠܗ ܪܘܚܐ، ܦܐ ܐܬܘܬܐ ܕܩܕܡ ܡܢܗ ܒܬ ܗܘܝܐ ܫܠܝܬܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܪܘܚܐ ܐܙܠ ܩܬܗ. ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܡܨܚ ܬܠܬܐ ܒܬ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܬܪܝ ܫܟܠ̈ܐ ܐܗܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ. ܝܢ ܝܘܕ ܫܠܝܬܐ ܩܕܡ ܡܢܗ ܦܬܚܐ ܟܐ ܗܘܐ، ܚܙܐ ܠܗܝ، ܩܡ ܚܙܢ ܠܗܝ، ܝܢ ܙܐ ܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܚܙܢ ܢܘܢ، ܩܡ ܚܙܐ ܠܗܘܢ. ܐܗܐ ܚܠܦܫܡܐ ܦܪܨܘܦܝܐ. ܠܐܟܐ ܒܟܠܢ ܕܠܐ ܪܒܐ ܝܪܚܐ، ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܒܬ ܚܙܚ ܐܢܐ ܚܠܦܫܡܐ ܦܝܫܢܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.